Avre tu computer, tablet, telefon serado, ke en tu ekran luz no ay. El teatro por el Zoom ya esta por empesar. Un grande saludo a todos. Agora tenemos el plazer i la alegria de prezentarvos una kurta piesa entitulada Bulisa la Refrandjia. Una piesa, mas djusto dizir un sketch, ke es interesante, divertiente i absolutamente sefaradi. Es sefaradi no solo porke es en djudeo-espanyol, ma tambien porke amostra el rolo importante ke tienen los refranes en la avla sefaradi, sovre todo en la avla de las mujeres sefaradias. El karakter prinsipal de esta piesa es Bulisa, una mujer sefaradi halis ke no puede kitar un biervo de la boka sin adjustar un refran. Es klaro ke el autor de esta piesa konosio una mujer semejante, komo no, no podia imajinarsela. Ken es el autor? Se yama Shelomo Reuveni, un ombre ke nasio en Salonik, bivio en Israel i lavoro komo jurnalista, i eskrivio tambien otras piesas. Savemos ke eskrivio dos mas, una yamada Ester i otra En otros tiempos. Ma a lo ke savemos, esta piesa, Bulisa la Refrandjia, nunka fue prezentada en shena. Fue prezentada en la radio Kol Israel, emision djudeo-espanyol, en 1953. Mozotros tomimos el teksto de Aki Yerushalayim, ke lo publiko en 1981 en los numeros 9 i 11. Siguro mozotros la trokimos un poko para el Zoom i adjustimos unos kantes, komo verash, i los personajes, los aktores, enrejistraron esto kada uno de su kaza, i rengrasiamos a Marcelo Benveniste, ke izo el sintesis tekniko para meterlo en forma ke lo verash oy. Agora en la shena. Estamos en el anyo 1953. Puede ser en Estambol, en la kaza de una famiya djudia en Estambol o en Israel. En la famiya tenemos el padre, Bohor, un djudio ke lavora duro, ma es empiegado i no gana muncho. Tenemos la mujer Bulisa, ke se kesha muncho, siempre topa kozas de kesharse, ma siempre adjusta un refran o dos o mas. I tenemos la ija, ke es Ariela, ke le agrada muncho kantar i amuzarse, i irse al klub para enkontrarse kon amigos i amigas. I otra ija mas grande, Dora, ke no la vemos en shena, ma tiene un rolo importante, porke al pareser el vizino Yosefachi se esta enamorando de eya. Antes de empesar la istoria, veremos a estos personajes. Aki esta Bohor meldando un jurnal. Bohor, ven saludar a la djente. Bohor! Ayde, te estan yamando, no sientes? No ay mas sodro del ke no kere sintir. Ayde, ven! El Dio me de pasensia kon esta mujer. A la una yo nasi, a las dos me engrandesi, a las tres tomi amante, a las kuatro... Na, esta es la muestra, ija chika, ke no mos manke. Sinyora Bulisa, te rogo, ven saluda i tu a la djente. Te keren konoser. Atio, kualo keres de mi? No esto vestida buena. Of, esto Bulisu diamante, lo de atras para adelantre. No importa, sale, ke te vean. Ken mira a la djente no bive kontente. Ma para azerte hatir a ti, Rashel, ya vo a salir en medio un pokitiko. A Yosefachi no lo vas a prezentar? Un buen vizino vale mas ke ermano i sovrino. Ah, si, siguro, Yosefachi tambien, ke vos viene a vijitarvos. Bueno, Yosefachi. Saludos a todos. Ah, pardon, la vide a Dora. Kero ir a saludarla. I agora la shena es vuestra. Por una kaza chika, vide una ijika, de anyos era chika, le deklari el amor. De anyos era chika, le deklari el amor. Ariela, Ariela, ya basta. Ya me izites la kavesa daul. Ya no se puede mas bivir kon ti. Otro un poko me vo a meter koronas de limon. Ay, la manyana te levantas, empesas a kantar, komo si no bastava el gayo del vizino i el viejo de enfrente, ke empesa kon el tikun atzot a mediodia. Eskapas de komer, kantar, i a la noche antes de ke te eches, kantar. Of, of. Kantar de los kantares ke a Shlomo. Ke ay, mama? El kantar siempre es saludozo. El savio Aristo disho: el kante es sinyal de una alma sana. Kanta, kanta, ombre, i ansi salud gana. Naldo, el grande filozof, kon su, komo lo yamates? Saristo. Puede ser ke tu ganas salud kuando kantas, ma kon esto la azes piedrer a los otros, i a mi ya me trushites albumin i hazinura de niervos. Ya basta, Bulisa. Deshala a la ninya ke kite la bira. Ke tienes kon eya? Gailetes no tiene, ni tenga. Deshala ke se alegre. Tanto ke es chika, kuando sera grande. Kuando sera grande, yo ya vo a estar al lado de mi madre, en Gan Eden este. Dale, dale razon, dale razon. Bueno disho el pasuk: tal arvol, tal fruto, tal padre, tal ija. I mas dizia mi nona la deskansada: asembra palos para ke te aharven. Siente, Bulisa, estas egzajerando. Kualo, kualo? Esto kualo, gargajeando? Azlo mas menudo, Bohor. Parese ke tu tambien te aferates la hazinura del tiempo. Avla manko a la franka. Kon estos jurnales ke me traes, ya no puedo mas entender. De toda manera, de kuando me kazi kon ti ke no mos entendemos. No mos dishimos las manyas. Kuando yo digo blanko, tu dizes preto. De muerte no, Bulisa. Pato keshozo fuiste siempre i no vas a trokar. No abasta ke la vida devino por si bastante dura. Papa, mama, ya empesates de muevo. Dos puntos ke estesen djuntos i parese elektrik. Todo se aferra en una flama. La mama empeso kon mi, kere eskapar kon el papa. No le deshas un punto de repozo. El lazdra tanto duro mientres el dia ke ya merese de pasar una ora de repozo antes de echarse. Bravo, Fitija. Tu solo mankavas. Estas viendo, Bohor? Tu regaladika no salio ainda de la kashka del uevo i ya mos kere echar lisiones. Una ija bova tengo, barminan. Me la yaman tendjere, barminan. Ah, ma ken esto avlando? Todos los dos estash kontra mi. El buey i la oveja en una konseja. Ah, kuando me akodro. Te akodras kualo, Bulisa? Si, ya se, ya se. De muevo vas a empesar la perasha, i despues la aftara, i si te kedo pasensia, vas a dizir el musaf. Burlate, Bohor, burlate, eh? Ay, kayeron los aniyikos, kedaron los dedikos. Agora ke ya me kayo la boya, puedes dizir todo lo ke keres. Ma un tiempo, komo dizia mi madre, guay de la kalsa ke kedo en poder de la makina de lavar. Asegun el tiempo se kura el lienzo. Toma i este refran i echatelo al djep. Esto es. No kije sintir a mi madre, en Gan Eden ke este, dizia: antes ke kazes, mira lo ke azes. Kayadez, Bulisa, ke para vos es la salud. Tu estas olvidando ke tienes ija chika, ke esta sintiendo todo. Ke sienta, ke nunka sienta a mis enemigos, de ti ke venga la lision. Ken aharva a la puerta topa su repuesta. A la ija komo le ambezates i al marido komo lo auzates. Sientan tus orejas lo ke dize tu boka. Ma dime, Bulisa, ke negro vites en mi ke todo el tiempo no kedas de kesharte? Ya me salieron almuranas de tanto perkurar de darte un poko de dereh eretz. Agora vas a saver lo ke penso por ti. Un postizo de marido ke no save atarse los chikures. Una kaza no supites aresentar en tantos anyos de kazados. De kuando mos dimos kidushim ke no tuve ni un dia de ferahlik. Todo el tiempo en la kuzina kon el fregon en la mano. Si veria a Bulisa asentada en la kuzina, si veria a Bulisa asentada en la kuzina, fregando los platos susios, maldisiendo su negro dia, fregando los platos susios, maldisiendo su negro dia. Na, ya empeso de muevo. Ya va a salir loka. Ni las keshas, ni los gritos, nada no me reushe. Ken tuerto nase, nunka se enderecha. Ariela, Ariela, te vas un poko de kaza para ke pueda respirar. Bueno, mama, si tal es tu dezeo, no ay para ti. Al fondo. Kual fondo? El fondo de la fusta? Ya me kansi de echarte remendos, porke tu sinyor no se le dezata la bolsa para merkarte una fusta mueva. Pasensia ke te manden de los sielos, Bohor. La pasensia es media sensia. Ma no se si se puede merkar kon pasensia algo. Bulisa, no saves ke no ay ganar, i ke la para esta en la boka del leon, i ke lo poko ke me pagan por mi lavoro abasta apenas para los dientes. I despues, te olvidates de tu ija kazada, ke no manka de venir a repelarme de vez en kuando, despues ke eya echo de kaza a su marido. Si, eya tambien se kijo kazar kon amor. La mizma bovedad ke ize yo, lo izo eya. I agora ke unte al amor i ke koma. Bueno, dizian al tiempo, mis ijas kazadas, mis ansias dubladas. I mas dizian, ken se kaza kon amor, ke biva kon dolor. Despues ke tu yerno le komio toda la dota, la desho arrastrando. I agora, a la vejez... Kuernos de pez. Este pan kon este kezo. Kada uno kon su mazal, Bulisa. Si de los sielos vian a muestras ansias i se apiadavan. No me vo olvidar nunka lo ke dizia en mi chikez el haham de la mala. Eskrito esta en la palma lo ke deve yevar la alma. Bovedades todo esto, mama. Pasaron akeyos tiempos. Komo de bobos devias de ser para kreer en estas bovedades. La kreensia en el fanatizmo. Fanatizmo, kanyadarizmo, son kozas ke se ven. Kon los frankitos de oy no se puede ni avlar. Eyos saven todo i se meten a reir de los viejos. Ma kon vuestro muabet, ya me olvidi del tendjere en la kuzina. Estash goliendo guezmo de kemado? Es de tu elguenga ke esta viniendo el guezmo. Mas de esto no esto konsintiendo nada. Ninguno save el mal de la oya sino la kuchara ke lo menea. Los ombres de oy no tienen ni nariz. Ah, i portanto la del papa es tanto grande. Ma, ke esto aziendo aki? Vuestro muabet de tanda no me interesa. Me vo ir un poko al klub. Puede ser enkontro parea i azemos un poko de kief. Vadai ke gailetes tienes tu. Ma no importa, tu tiempo es. Va, mi ija, deshamos aki kon muestras pustemas. Ke no te akonteska ningun mal. Yo ke sea siempre kapara por ti. Ke te diga, papa? La mama tiene razon kuando dize ke el mazal lo tienes en un akel de perro. Ma, ya se disho, se kere tomado todo a pasensia, puede ser el maestro te va suvir la mesada. O darme haftona. Fin ke al riko le viene la gana, al prove le sale el alma. Yo tengo un padre merkador muy grande, el me va a merkar. Djusto avlates, Bohor. I para mas mal, no mankan las belas de asegirmos. Otro un poko se iva a kemar la sena de amanyana i ivamos a kedar kon la boka al aire. Ah, al tinyozo una krostika mas. Ma, ande te vas, Ariela? A enkontrar kon los amigos. Amigos fin el ombligo. Los ninyos de oy no pueden estar dos puntos en un lugar. Parese ke sufren todos de frideras. Ma, de ke avlas ansina, mama? Dos puntos antes me dishites ke me vaya. No mires a la mama, ija mia. Eya no supo nunka lo ke kere. Si kero echar un poko de muabet, me dize ke esta kansa i ke se le estan serando los ojos. Si me echo temprano, se kesha por lo ke no aparto tiempo para kontarle lo ke se pasa en el mundo. Tengo marido viejo, no me desha bivir. El dia el kanta, la noche ronka. Ah, ah, i komo yo va a bivir? Una manko ke sea, Bohor. Vozotros los ombres tenesh una vida kolay. De la manyana asta la tadre, no se lo ke es asentarme un punto. I yo? Parese ke esto djugando el dia entero. Sal un dia al charshi i veras lo ke es merkadert. Kuanto se kere lazdrado para ganar un grosh. Vendemos okas de sudor kontra grames de liras. I ansi, dias van i dias vienen, i el rey no se akodra de mozotros. Si a lo manko avia kontentez, negro en plasa, negro en la kaza, ya no kedaron ni ganas de bivir. Agora ke ya se entendio el aver, ya es ora de ke me vaya. Al vermos. No estesh enkudiado, ma antes ke me vaya, me vo permitir de darvos un konsejo. Deshando todo komo esta i tomando kamino, saliendo un poko a pasear i, sovre todo, es mijor si echavas yave a la boka i kedavas de diskutir. Es bueno para la salud. Mama, i komo dizes tu, en boka serada no entra moshka. Ayde, ayde, en tornando a kaza no agas bruido. Sintites, Ariela? No te sikiles, mama. Ansina ke ansina, te vo topar por siguro en pies dando i tomando kon el papa. Estas viendo, Bulisa? Por no guadrar la alguengua tuya, desvainates akeya de tu fitija. Agora me vas a dar lisiones, e? Al lugar ke me mires bueno para ke me abashe un poko la tansion. Ah, no mankas ni un punto de azerme araviar. Ma ya kedas tu de gritar. A tus ojos, yo so el mas negro de los maridos. Kon toda mi pasensia no me puedo detener. Ken fiel englute, miel no eskupe. I mas disho el pasuk, ken mokos manda, bavas aresive. Sovre todo, ke todo lo ke digo es djusto. Bueno azen los amigos mios, ke despues del lavoro se van a la meana, travan unos kuantos kopikos i vienen en kaza tinta. Vate, vate, vate i tu, e? Puede ser me sintire mijor ansi. Mijor vale sola ke mal akompanyada. Zaten, ke plazer tengo de ti. Kalmate, Bulisa, es verguensa. Ken puede sonar en esta ora? Ke me estas demandando a mi? Va, avre la puerta, a fin ke me enderecho un poko las kalsas. Uf. Buenas noches, Bohor. Buenas, salud i vida. Komo vash todos aki? Bueno se va a azer, Yosifachi. Buirun, asenta. Esto kontente de verte. Komo van los echos? No demandes, Bohor. Es mijor. Na, en suviendo sinti un poko de dubara de vozotros, i soni. De bueno ke sea, me dishe yo. Ningun mal ke ayga. Ya no saves ke es muevo para ti. Parese ke a la bula no se le espidio el komer de mediodia i tiene agrores. Las esta echando kon mi. Bulisa, Bulisa, no mos traes un poko de raki? Ya vengo, ya vengo. Ken es ke mos vino, Bohor? Yosifachi, Bulisa, muestro vizino de arriva. Bravo, bravo. Es por un vizino komo el ke el refran disho: mas vale un vizino ke un ermano o primo. Me aze plazer de saver lo ke pensas de mi. Ma deshemos todo esto. Komo van los echos? Sinti ke Dora... Ah, era... Si, ke mal te kere. Eya kedo sola. El marido salio muflush. Kedo sin un grosh. Le paresio ke merko esklava, fina ke Dora avrio los ojos i le dio kamino. No deshamos este muabet. Ya basta los sikletes de kada punto del dia. Desha, Bohor, deshala a tu mujer ke desbafe. Mi madre, alea la shalom, dizia: fachas vemos, korasones no konosemos. Ken me lo tenia ke dizir? Un buen dia mos vino Dora en kaza, travando detras de eya un bohoriko bien metido, kon la krecha bien echa, los kaveyos nadando en el briantin i el papioniko bolando. Paresia una kukla de vitrina. Ken te lo kulpa? Te deshates tomar por las bafaradas de tu fija grande. Desha la Bulisa, Bohor. Ken podia saver? Los tiempos trokaron, los ombres de oy son otros, i no ay ke fiar. Ma, en tanto, ken puede saver el mazal de la persona? El ombre propone, el Dio dispone. Dile, dile, Yosifachi, siempre kuando le avlava de algun partido para Dora, me respondia: no ave vinido la ora del Dio. La ija ya estava perdiendo la flor de la mansevez. Estas viendo, vizino? La madre de una parte, la fija de la otra, no me desharon ni menos peskuzar por el mansevo, embezar lo ke faze, informarme de sus naturas. Lo vieron bien vistido i se olvidaron de lo ke dizian de viejo. Viste a un lenyo, parese un djentil mansevo. Dora dava patadas ke se keria kazar kon el postizo. La madre se metia i eya en guayar, espantandose de piedrer este briante partido. I ansina es ke la kaza paresia una timarana. Dos mujeres i una vava forman un bazar. I ansina me izieron una boda a la grande. Kalia ver a las dos akel dia. Verdad es. Sinko puntos de alegria, sien anyos de mala vida. Sh, sh, la kayentura me parese un poko suvida. Onde esta el vaziko, Bulisa? Kale tomar todo a pasensia. De los sielos aran todo lo ke es bueno. Para lo pasado no ay remedio, ni uno ni medio. Ma si me sintian a mi, ke iva a akonteser? El Dio guadre. Estas viendo ke boka tiene Yosifachi? Ke vos diga, no ay grande mal a esto. Un tiempo esto era visto komo una grande estrechura. Oy en el mundo no mira tanto por guzano. Dora es ainda bastante freska i ermoza. Dainda topara un mazal. Ma esta vez alguno ke konosesh. Aydes, eviva. Todo va a vinir al lugar kon el ayudo del Dio. Amen. Yosifachi, tu no sos kazado, no? I la kaza ande moras es tuya? Vide ke vinites kon araba, es tuya? Una moza komo Dora no va a kedar ansina. Esto seguro ke bien presto vos vas a olvidar de los dias eskuros. Salud, Yosifachi. Ma me esta dando el korason ke estas eskondiendo alguna koza. Yo? Nada. Ke tengo yo para eskonder? Ay ke relumbror de novia ermoza, ay ke relumbror de novia ermoza. Amen, amen, untada de miel. Noches, noches, buenas noches. Nochada buena a todos. Ke es? Algun konsilio? Algun muabet de tanda? Ay dizientes ke Ben Gurion pensa seriamente salirse del governo. Ay, para ke entres tu a su lugar. Ayde, vate a echar i no te meskles de lo ke avlan los grandes. Deshala, Bulisa, bre. No vas a entender nunka a tu fija. Ayde, vizinos, ya vos desho. Nochada buena, i no vos sikleesh mas. Es verdad lo ke dizen: ken nase kon ventura i ken kon potra i kevradura. Ma me esta dando el korason ke avran buenos rodeos de los sielos. I a segun ke dimos de akodro, en boka serrada no entra moshka. Si, Yosifachi, si. La noche trae konsejo. Kada tendjere kon su kapak. Puede ser ke todo lo ke mos vino sovre la kavesa fue por bueno, para dar un poko de mioyo a la madre i a la fija. Ya vas a empesar de muevo, Bohor? No me vas a deshar un punto kon mi hal? Mama i devantal yevan muncho mal. Ya tienes muncha razon. Puede ser me devia akavidar a tiempo. I agora ya te vino el mioyo? Ken se kema en la chorba sopla al yogurt. Deshala, Bohor. A la fin del kuento, ke kulpa eya? Ken puede saver los kaminos del ke no se puede nombrar? Bendicho el Dio, todo se va a eskapar por lo mijor. Durme, durme, ermoza donzeya, asender ke ya es tadre. I vino el azno i amato la kandela. Vate en bonora, mos konsolates, Yosifachi. De bueno te lo pagaremos, pasha. La vida do por el raki, no puedo yo desharlo. De bever nunka me arti de tanto amarlo. El ya mos aze divorsar kazamientos de oro. La vida mos aze pasar kon risas i kon yoros. I eyos tengan bien i mozotros tambien.